Ọbe ri Aizaya, uyovwi rọye 9, awọ rọye 6 ri te 7. Owọ 6. Kidie avwanre e vwiẹ ọmọ na kẹ, avwanre a vwẹ ọmọ na kẹ, isuesu na kẹ igabọ rọye ọ ka dia, ke se odẹ rọye Ọgba aghwanre, Ọghẹnẹ ro vwo ogangan, Ọsẹ ri bẹdẹ, Ọmọ rẹ Ovie rẹ ufuoma. Owọ 7. Obuebu rẹ isuesu rọye vẹ ufuoma rọye se vwo oba-a, vwẹ enu rẹ ekete ri Devid, kugbe enu rẹ uvie rọye, rọ tọn phiyọ, rọ yọnrọn vwẹ ọsoso vẹ ọvwata, nẹ ọke nana yanran rhiri bẹdẹ. Oruru rẹ Ọrovwohwo rẹ otuofovwi na yi rhi ru ọna vwẹ kobiruo.